Om telolet om. Om Swastiastu. Ibu-ibu é ada masih dakep kéwéh, "Om Swastiastu." Saru nika masih dakep, dingin tapi macet nyonyo saru nika. Inggih mawali tiang matur, "Om Swastiastu." Ini adik-adik siswa kok tidak Om Swastiastu? Dumunin dumun, Om Swastiastu. Semoga dalam keadaan selamat dan ada pada lindungan Tuhan. Pang nya luung iraga melajah, pang selamat, rahajeng tetep iraga ngaturang pengenjali umat nggih. Aduh, tiang bebas puniki nggih. Tiang berpikir ibu kepala sekolah, tiang baru teka dini sret. Né ngudiang kepala sekolah niki ngundang napi wastané kepolisian, kok ada Densus 88 niki? Oh, ternyata alumni yang diketuai oleh Pak Setiawan utawi Pak Lekong niki. Hanya alumni aja yang tahu namanya Pak Setiawan, Pak Lekong asalnya. Coba nggih. Ih. Nggih, Pak. Ih, kenyemné manis gati. Nggih. Luar biasa puniki. Niki kasengguh tar malupeng ring Pitra Puja bahwa alumni tidak lupa dengan leluhur. Karena apa? Alumni bisa sampai sekarang seperti ini, mampu berbuat, mampu berkarir karena guru-guru, karena yang namanya sekolah SMA 3 yang luar biasa puniki. Né buin jani sangkal imaluan ada kasengguh, tresna adalah awal daripada penderitaan. Oh, siapapun yang penuh kasih sayang dalam diri, dia pasti menderita. Karena ingin dia karirnya hebat, harus menderita dulu, harus belajar. Untuk apa? Untuk bekal dalam kehidupan. Sangkal cara jani dengan apa istilahnya konsep bahasa Indonesia, berakit-rakit dulu, berenang ke tepian. Oh, imaluan né Densus 88, puniki alumni 88, begitu semangatnya belajar. Weruh sira kang weda harus mampu mengenal ilmu pengetahuan, oh. Yén cara janiné, yén sing ngelah ilmu pengetahuan, sing ngelah ijazah, sing ngidang iraga magaé karena ijazah, karena bahasa Bondres ada lima ah. Ya. Ah yang pertama itu adalah melajah. Om Swastiastu, Pak. Guru Purna, ané sampun pensiun, ané makumis niki manis gati kenyemné nggih. Wih, tiang terbayang yén ampun lingsir kari manis dugas bajang kéngkén. Bén ané pikir dugas ngajahin, mungkin siswané kadang cuit-cuit. Karena kumis né, kadang gitu. Oh. Ah yang pertama itu adalah melajah. Ya, harus menuntut ilmu tanpa belajar, tidak punya ijazah. Ah yang kedua, yén suba iraga melajah, mara anggon ngalih amah. Oh, anggon ngalih pengupa jiwa. Nyén ngidang Pak Setiawan, yén sing tamat Semantiara, sing ngidang dadi DPR. Oh, nyén ngidang Pak Agung dadi KPU, yén sing tamat karena punya ijazah. Yén suba ngelah ijazah, mara iraga ngalih amah, alih pengupa jiwa. Adi Pak Agung bakat orang ngalih amah, ampura, Pak. Nak bahasa Bondres niki, Bang, é. Niki Pak Agung niki yén simple nya kocek nya nadané. Oh, ané tepuk tangan ya, beler-beler, Bu. Uling mara ngenah, lakar mafoto salaman alumni dengan guru-guru yang sedang pensiun, bu berpikir guru-guruné ada alumni ada kedék, ada gedeg. Adi gedeg, Pak, asal ningalin jelemané gedeg adi, Pak. Ada lucu, ada kéné, itulah nostalgia to. Karena belajar, belajar ah, ngalih amah. Ah, nomor tiga adalah bikin umah. Karena apa? Sastra mengatakan yang paling sulit di dunia inilah tinggal di rumah orang lain. Yang paling sulit di dunia ini tinggal di rumah orang lain. Patuh cara iraga melajah. Yén melajah sing ngelah iraga gedung, nu nyilih di tongos nak lénan nak kéweh. Patuh iraga di keluarga, amun iraga kawin, sekondén kawin harus ngaé umah. Amun iraga suba kawin, kondén ngelah umah, ngoyong jak matua nak kéweh. Sing ngajak matua uyut, bekété ngajak ponakan, sing ngajak ponakan, ngajak ipah, ipah sing ngajak inan, makejang. Sangkal yang paling sulit di dunia adalah tinggal di rumah orang lain. Maka dari itu, ah, yang ketiga itulah ngalih ngaé umah. Ah, yang keempat itu apa? Adalah baru ngalih somah. Ah, mara ngalih kurenan. Ah. Bah, nomor empat, nomor lima, ah, nomor lima adalah mara ngaé sutah, ngaé pianak. Oh. Ada wénté ah nomor enam né. Oh. Ah, pas liu ngelah panak, mara utah-utah. Aduh, nah, kéto iraga perjalanan kéné. Karena sekarang alumni bisa berbuat ini karena siapa? Karena seorang guru. Tadi ibu kepala sekolah sudah menyanyikan yang namanya Lihat Kebunku. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari kusiram semua, mawar melati, semuanya indah. Yén andéang pada bunga, anak ada bunga harum. Ada bunga sing miik, oh, ada bungané madui. Kéto masih siswané, ada beleran bedik, oh, ada jemetan bedik, oh, saru né aget dadi DPR kéto masih beler gati né. Lo aget dadi DPR, oh, nasib é sing nasib ampura karma to sing kéto to. Bagaimana seorang guru ketika menyanyikan itu tidak memandang kepala sekolah, seorang guru, wali kelas tidak memandang baik itu anaknya jahat, jelek atau yang lain, yang bodoh atau pintar, semua disinari, diberikan sinar. Untuk apa? Kembali kebun Semantiara ini biar luar biasa, maju seperti tahun-tahun yang dulu to. Patuh kén cara ida dané, bapak-bapak, ibu-ibu, semua tepuk tangan, tepuk tangan nika nak ada gendingné nika, Bu. Cara kéné, cakup-cakup balang ngelung, titi lung pengancan, tumbuh gigi, pécat majalan. Nah, di calon baris sepak bola né. Artiné kéné, tiang nu inget mara dugas mara lekad. Lahir tiang di rumah sakit, mara lekad bé jemaka kén bidané paling jegég tiang nyemak sret. Adi tawang lah mémén tiangé ngorahin. Adi tawang. Jemaka tiang sret, mara lekad blas. Wih, jemaka kén bidané paling jegég é. Mirip ané anggon baju apa, anduk apa-apa né. Ané anggon slayer merah to. Kéto jegég bidané, wih, tiang mara lekad blas peningalané bénak lo jegég kok tingalin. Gending inget tiang. Cakup-cakup balang ngelung, titi lung pengancan, tumbuh gigi, pécat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Cakup-cakup to satukan. Sing ada nak cakup lepas. Pasti bersatu. Kapluk, kapluk, kapluk. Kiri jak kanan, kapluk, kapluk, kapluk. Luh muani kapluk, kapluk, kapluk. Wah, ini kedék né. Eh, siswa sing dadi kedék ampun to. Luh muani purusa pradana kepala sekolah dengan anggotanya harus bersatu. Kéto artiné, sing luh muani kéto-kéto. Tapi cakup-cakup balang, balang nika napi bala kekuatan, kekuatan yang Semantiara harus bersatu. Guru bersatu, kepala sekolah bersatu, alumni bersatu, siswa bersatu, semua bersatu. Lung titi, lung pengancan, dasar iraga di SMA 3 kuat, pasti kepala sekolah mampu akan menjalankan sesuai dengan baik. Tumbuh gigi, gigi adalah simbol kekuatan. Kalau kita sudah bersatu, kekuatan baru akan tumbuh. Sangkan anaké masangih, kenapa giginé pongora adi sing matané pongora? Adi sing cunguh, karena gigi simbol kekuatan. Ketika kita bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pécat majalan, apapun tujuan daripada sekolah Semantiara, pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun kualitas sekolah Semantiara ini to. To kéto iraga ngemargiang ané madan pepelajahan. Nah, sangkal iraga masekolahné patuh kén i Arjuna. Jani adik-adik ini sama dengan Arjuna. Patuh cara jani angkatan 88 ini Arjuna. Ketika Arjuna mencari panah Pasupati, oh, panah Pasupati yang menggoda siapa? Yang mampu menggoda panah Pasupati sing dedari. Biar sedekan melajah bilang Pak Setiawan, sing tau dini kena lo jegég, sret, sret, sing bu berhasil, sing kuat dia imannya. To, nya bekété i Tomblo, wén masih i Tomblo, sing masih. To. Oh, jelas kéné i Tomblo ah. Oh, i Tomblo, i Kocét, i Lekong gitu. Ibu é né kedék. Pasti inget nostalgia ké kéban, oh. Nah, ungkep-ungkepan i Lekong demen ti koné niman-niman ya. Aduh. Dugas Sang Arjuna mencari panah Pasupati, siapa yang menggoda? Bidadari, tidak ada yang bisa menggoda. Biar cara jani SMS aku di sing ngidang, yang mampu menggoda adalah, yaitu Momo Simuka, itu adalah binatang yang namanya babi. Nah, jangan lupa, nggih. Makasih ya. Né masorot né, Pak. Makasih, Pak, né. Yang menecap duku awaknya né. Yang mampu menggoda itu adalah Momo Simuka. Momo Simuka itu babi hutan. Yang mana disebut Momo Simuka? Momo Simuka, muka inilah Momo. Sing ada lén kéné, di mana kita pada saat belajar ada di kelas yang mengganggu adalah Momo Simuka, muka ini. Yang pertama, caksu indria, i peningalan. Né nak mula momo, contoh, cara jani Bu Astiti, wih, bé ngelah kurenan ané sing makumis, bang dot ané makumis. Oh, kéto peningalané to, bang dot ané cara Pak Putu Merta, ah, bé ngelah kurenan jet pagembolan, pang ané langsing, ah, bé ané sér, pang bahenol, oh gitu. To peningalan, tetapi ketika belajar untuk mencari panah Pasupati, mata itu harus konsentrasi ke depan untuk kepada sang guru. Oh, pang sing tergoda, bé kéto i srota indria, i kuping. Né nak masih momo, cén momoné i srota indria, cara jani adik-adik siswa, makejang bé ngaba HP, bé ngaba lagu ningeh dangdut, pang lagu pop, bé ngaba lagu pop, pang lagu rock, bé ngaba lagu rock, pang kuch-kuch hota hai. Oh. Bagaimana sekarang seorang pelajar harus mampu mendengarkan konsentrasi kepada seorang guru? Oh. Bé kéto i grana indria lantas i cunguh, né nak mula momo i cunguh, dija momoné i cunguh, jani bé tawang. Jani sing naon, korsi sepon, imaluan, korsi penyalin, mara negak, pit. Bé tawang to titih, wén bakat pingsek, wén bakat bonin, oh titih. Oh. Bé kéto pules di pesaréané, ada kasur, wén nepukin titih, wén pingsega, wén bonina, oh titih. Kadénné lén bon titih di korsiné di kasuré. Kéto momoné i cunguh. Nah, sekarang bagaimana seorang siswa mampu mencium apa keinginan sang guru ketika memberikan pelajaran proses pendidikan itu? I cunguh puniki. Oh. Ané nomor terakhir niki, i bibih, wak indria, wasita nimitanta manemu duka, bagaimana kita berbicara seorang guru ngajak guru kéngkén. Ah, muridé ngajak pegawai kéngkén, murid ngajak timpal kéngkén, murid ngajak orang tua bagaimana harus kita bisa berbicara. Ketika mampu mengendalikan Momo Simuka dalam tubuh ini, saya yakin Arjuna, Arjuna Semantiara pasti mencapai tujuan yang luar biasa. Oh. Kéto iraga proses pendidikan, nah, cara jani alumni sudah siap tar malupeng ring Pitra Puja, sing engsap kén leluhur, kembali sekarang yang ke sekolah. Oh, atita wartamana anagata, zaman dulu, sekarang, dan yang kadang, bagaimana alumni dulu berbuat, bekerja, berpikir untuk yang akan datang, dan hari ini sudah dibuktikan Densus 88 mampu berbuat di Semantiara yang tercinta ini. Selamat kepada Densus 88. Né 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 ada timpalé. Bli. Oi. Dén malu, Bli. Éngkén dé. Bli. Oi. Cang mara bangun né, Bli. Mara bangun, bles kéto nak cai. Dén malu. Men éngkén. Icang lakar breakfast in the morning malu. Apa madan kéto, Dot? Sarapan pagi. Ah. Yén basang misi, sinah sing abu basang gedeg, damai, Bli. Dalam reka nika kasengguh. Né madan dalam tubuh manusia, perut itulah ekonomi. Amun bebasangé misi, ngidang bé cara jani adik-adik siswa harus sarapan malu. Oh, pang melah ningeh munyin guruné. Bli. Oi. Dén malu, Bli. Ngéngkén buin. Icang lakar maca koran malu. Wih, perkembangan zaman apa sih kebaca to? Pang tawang perkembangan gumi Bulélengé. Ngéngkén. Kuda ja jani akilo tabiané. Wah, ada kéto pang tabia cai akilo. Main. Eh, Bli. Tabia, ha? Dén malu, Bli. Ngéngkén buin cai. Icang lakar buka internet malu. Oh, apa sih kebuka, Dot? Icang lakar update status malu di Facebook. Wih, naik status, cai. Oh. Men apa status cainé? Hari ini aku begal. Apa madan begal? Benar-benar galau. Dot, Densus 88 sing ada galau, sing dadi ragu-ragu, kalau masuk Semantiara harus mengikuti aturan yang ada di sini, gitu kan, Dot? Eh, Bli. Oi. Dén malu, Bli. Éngkén buin cai. Kal medem buin bedik. Wah. Nah, jadi besunah. Nah, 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 nah. Daba-dabang dewa, daba-dabang mumpung dewa karya le. Nah, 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 nah. Jani kahang awak tan mane patut. Mai. Majuang, Bli. Oh, majuang dé. Biar kebus sing kéngkén. Sing kéngkén, vita- naon kebus, Pak Idang Dar? Vitamin D. Oh. Déngdéng, oh. Bé tawang, saya makebus, bé tawang. Luar biasa. Eh, apa tujuané makebus? Apa? Pang liu daya Setiawan. Luar biasa. Betawang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Selamat pagi, Semantiara. Woi, kéngkén. Adi mendep siswané? Semangat dong, semangat dong. Ulangi. Semantiara. Kurang keras, Semantiara. Semantiara. Jaya. Turunkan beasiswa. Wih, cocok, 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 cocok. Aduh, mantan aktivis, aktif manpis kéné. Oh, ada aktif manpis, kéto, cing. Luar biasa, Om Swastiastu. Selamat pagi, Bapak Ibu, para hadirin dan para hadirat. Bapak Ibu, tokoh masyarakat, tokoh adat, toko buku, toko bangunan. Éh, encén hubungan tokoh adat ka toko buku, cing. Sing ada. Wih, luar biasa, amun bajang-bajang SMA lén carané ngaukin. Kéngkén. Halo, guys. Wih. Oh, halo, guys. Oh, apa, guys, guys? Halo, guys. Nih, gés gén tawang. Aduh, luar biasa niki semangat apa nah, siswa-siswi SMA Negeri 3 Singaraja. Benar. Oh, icang berbangga, teleponé icang. Nyén nélpon? Oh, Dék Setiawan nélpon. Béh, anak DPR apa, cai? Pak Kadék, Pak Kadék. Oh, Pak Kadék, kéto, da Dék Setiawan, Dék Setiawan, nyen bisa sing tuun bansosné. Éh, Pak Kadék nélpon. Tét, ayah sep di Semantiara. Oké, siap. Heeh. Cés, nah, ka dini paling icang. Adi paling, kan? HP-né sinyal sing misi. Amun sing misi sinyal pasti cai tugas beli pulsa sing beli sinyal lo. Sing kéto. Kenapa ibu-ibu sing ngejang HP di tangkahné? Ah, cara khususnya Bu Sri. Bu Sri kepala sekolah. Kenapa Bu Sri sing ngejang HP di tangkahné? Ia nyangka ulung. Salah, karena diapit oleh dua gunung. Sing maan sinyal. Oh, karena gunung itu. Oh. Kenapa Dék Setiawan ngejang HP di kantong celanané di muka? Kenapa ya? Karena paek jak pemancar. Cés. Mimih, pemancarné Pak Setiawan né badengné to. Badeng dan legit. Aduh, luar biasa né, Bli. Ah. Icang berbangga masih. Oké. Samping apa adané? Koriné ngoyong icang. Oké, kéto. Setengah tiap. Aduh, kéto. Tét, béh léwat makejang satsét, satsét, satsét. Ah. Pertama léwat uling bon parfumné ba ngenah nyén léwat. Biar cai sing ningalin. Biar sing ningalin. Nyén pules, cai. Oh. Sét, mabo minyak telon. Nah, nyén minyak telonné léwat. Panak guruné léwat. Oh. Anak-anak léwat. Oh. Buin besik buin sét. Mabo Eskulin. Nah, nyén Eskulinné léwat. Cabé-cabéané léwat. Siswané léwat. Siswané léwat. Lawan Eskulin. Eskulin. Wih, buin besik sét. Mabo Casablanca. Nah, nyén Casablancané léwat. Dék Setiawan léwat. Dék Setiawan lawan Casablanca. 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 Oh. Né anéh besik. Éh, kéto. Sét. Mabo GPU. Nah, nyén GPU-né léwat. Dadong-dadong sama. Berarti pénsiunané léwat. Pénsiunané léwat, lawan GPU ya. Ada buin besik. Éh, kéto. Adi mabo lengis céléng. Nyén léwat? Konsumsiné léwat. Ampura, wih, masuk Bali kabel né. Apa Bali kabel? Masuk TV. Sét. Ini luar biasa. Ah. Kebusan. Ah. Aget sing Pak Merta dini. Adi kéto? Sing idang. Adi kéto? Sang Hyang Licin. Adi Sang Hyang Licin, kéngkén. Déwa. Né sajan. Ia Pak Merta sing cocok dadi jero mangku. Adi sing cocok di jero tara, kanang mencet, cés. Oh, lepas. Aduh. Aduh, ngerarang. Ah. Luar biasa, ampura niki, icang tamatan Semantiara masih. Oh, tamat Semantiara. Alumni. Alumni tahun berapa? Tahun icang tahun 2012. Oh. Tamatan Semantiara masih. Hah? Sét tamat Semantiara, icang lima perusahaan langsung alih. Wih. sing ngalih lima. Sing main-main, lima perusahaan langsung ngalih. Udah nama gaya, cai? BRI ngalih. Wih. BNI ngalih, PDAM ngalih, PLN ngalih, LPD ngalih. Makejang sih ngalih, anu pegawai. Sing, ngalih utang. Terjadi pada saya. Nah, yang penting kan hebat, lima perusahaan. Ketolak makejang. Bener tolak. Ulian ngalih utang, cai sing bayar kredit nih gitu. Luar biasa né cara jani, beli. Oh, icang masih milu berbangga. Cara jani zaman teknologi canggih, jani ada kurikulum K13. Nah. Bagaimana penerapan karakter di sekolah? Nah, seorang guru sekarang aktif dengan siswa. Dengan siswa. Oh, gitu. Dengan metode pembelajaran yang terbaru. Benar dong. Oh, jadi pangsé iraga murid dengan cara busan kursus perdana, seorang guru dengan murid harus bersatu. Benar. Oh. Ngomong-ngomong murid né, dia kayang absen né masih aneh-aneh. Ada absen aneh-aneh. Ya, cara jani kan luung-luung adané. Nyén? Gabriel. Wih. Pendi. Wih. Jani Iin, Iin. Di Densus 88 tawang? Nyén? Lekong. Tuh, yén imaluan kéto adané. Oh. Mengikuti zaman. Oh, gitu. Cara jani teknologi canggih, kejam gitu zaman. Yén imaluan kénkén? Yén imaluan, yén ngaléng-ngalén lekad, I Wayan Celos adané. Oh, lekad di Gunung Agung meletus, Geredeg. Tadi bupati. Di Karangasem. Makejang itu lekad di Seniné, Soma. Oh. Gitu, gitu. Terjadi mengikuti zaman. Terjadi mengikuti zaman. Mengikuti bulan masih. Mengikuti bulan adané. Yén bulan Januari lekad. Putu Januarti. Wih. Yén bulan Februari lekad. Kadek Febriantari. Wih. Yén bulan, apa namanya, Maret lekad. Komang Indomaret. Dija ada, cai, Komang Indomaret, cai ngaé-ngaé dogén, cai. Ini cara di ampura niki, di désa sami, di désa tiangé. Kénkén? Listrik masuk pertama. Oh, ces, anak pertama adanina Wayan Kabel. Nomor kedua Kadek Saklar. Nomor ketiga Komang Stop Kontak. Sing mayah-mayah né, terakhir Ketut Segel ada. Cai ngaé-ngaé dogén. Zaman jadi zaman. Jadi tawang cai di Bali. Di Bali daerah pariwisata, cai uling. Pariwisata, oh. Jadi digalakkan bahasa-bahasa Inggris. Dan benar. Jadi di bahasa Inggris Semantiara, wah, wah. Oh, Semantiara jadi menerapkan linguistik. Luar biasa, tepuk tangan buat Semantiara. Cai, oh. Cai bisa bahasa Inggris? Woi, dua. Aja aneh. Welcome to Semantiara School. Ah, school. This school is the meret-meret. Apa meret-meret? Murid-murid. Oh, cai deh. Meret-meret, murid-murid, cai. Aduh, luar biasa. Wih, ibu-ibu guruné betén ancaké kok ya. Betén baingin né kok ya. Wih, luar biasa. Wih, bajoné ungu. Wih, luung bajoné. Aduh, aduh. Acara kué lapisé tuh. Kadang bisa pasukan kué lapis. Luar biasa, tepuk tangan dulu buat Bapak Ibu guru. Luar biasa. Terpenting gini. Oh. Dodot ngelero angkatan 88. Iya, gitu. Sebuah sukses. Karena apa? Oh. Karena imaluan seleg dia mengikuti pelajaran. Benar. Jadi walaupun anak-anak siswa baru dengan kemajuan teknologi, tetapi ingat, jangan teknologi mengendalikan manusia, tetapi manusialah yang mengendalikan teknologi. Teknologi. Itu yang terpenting. Nah, luar biasa. Oh. Ini juga untuk anak-anak siswa. Nah, ikut juga toladani semangat-semangat. Densus 88. Dan sekarang ini angkatan 88 yang masih, sudah berhasil. Contoh, Dek Setiawan sebagai DPR di DPR provinsi. Icang lakar kayang ini nyalonang DPR, icang. Jajan. Programé sing muluk-muluk. Program apa? Mengentaskan kemiskinan. Mimi. Oh, uling bapané entasiné ke panakné. Mengentaskan, entas-entasiné. Terus miskin. Tuh entas-entasiné uling bapaknya ke anaknya entasiné, bin cucuné entasiné. Cai ngaé-ngaé dogén, no. Gratis beasiswa bagi yang tidak sekolah. Wah, ini program sing muluk-muluk. Yén ngidang jani gratis. Densus 88 bagaimana sebagai orang tua asuh? Nah. Kan jani ada, ini ada apa, ada siswa miskin? Siswa miskin. Beberapa. Lewat BSM. Nah, jani. Nah, yang ngidang beasiswa miskin itu dalam artian dari Densus 88 Bang Adon masih jadi orang tua asuh. Dunia. Aneh ya, cara. Nah, seperti sekarang memberikan berupa LCD. Nah. Tujuannya adalah untuk pembelajaran yang lebih baik ke depan. Lebih maju. Untuk SMA Negeri 3 Singaraja. Itu saatnya manfaatkan teknologi. Manfaatkan teknologi. Ada gitar. Ada gitar. Nah, ini gitar. Nyanan nyén bisa nyawab, maan gitar. Ah, gitu. Uli owner Etnik Production. Oh. Nyén bisa nyawab, langsung maan gitar. Oh, nyanan ada bin tambahan hadiah uli Pak Dék Setiawan. Oh. Gratis nginep 3 hari 3 malam. Wih. Di hotel? Di Prajapati. Cai ngaé-ngaé dong. Aduh, luar biasa. Yang perlu kita mengenal jejak daripada Densus 88. Ada di Bangli dadi ketua KPU, jelas kuno dong. Oh, wah, Pak, aneh, oh, iya, dong. Nah, niki. Oh, dari bawah gedok, ada. Pak Agung dari ketua KPU, ada bupati, DPR, ada dari pengusaha. Oh, liu magenep makejang sebagai bagaimana sekarang siswa ikut mentoladani. Nah. Semangat dan kinerja. Jadi kerja. Terpenting kéngkén, murid antara guru harus berani berbuat. Ya. Harus berani belajar. Guruné nak sejahtera jani. Oké, gitu. Mara macelep di angkul-angkuliné, ba maan uang lauk pauk. Oh. Langsung. Mara macelep di angkul-angkuliné, ba maan uang lauk pauk. Tulit, tulit, ba maan uang lauk pauk. Lauk pauk. Macelep, seret, ke apa, ke kelasé, ba maan uang TPP. Oh, TPP. Uli provinsi maan per bulan. Ané terakhir, bin apa? Oh, sertifikasi. Sertifikasi. Oh. Nah, maka itu, mari kita tingkatkan mengajar bagaimana siswa itu mampu mengejar yang namanya cita-citanya. Nah, bagus nih, luar biasa. Sangkal ada. Cara icang nih. Kéngkén? Guru kontrak. Ah, wih. Oh. Kontrak éngkén, Cing? Guru kontrak icang. Kontrak. Kéweh nih. Kéweh éngkén? Kéweh gaji pitung atak, kanggo dia lah. Sangkal ada istilah, "Prasamya purna karya nugraha." Prasamya itu kebersamaan. Purna karya, dengan kebersamaan pekerjaan akan menjadi sempurna. Ketika pekerjaan sempurna, apa pun tujuan Smantiara pasti tercapai, akan dapat anugerah daripada beliau. Nah, ini ada timbal ya, oh, ada, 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 ada. Olé, olé, sulalé lapung. Nih. Saudara, siapa yang membawa motor Jazz biru? Itu samping motor Jazz, motor awaké BMW. Yang bawa Jazz biru 958, itu harap dikeluarkan karena ulasané nak enu nyicil tuh. Ada nyicil kan? 958. Woi, kau dalam tuh, kau dalam. Kau dalam apa, cai? Eh, tapi dia kerja masang togel, makejang matangkep ya nih. Anak matangkep, dia matangkep, maceki matangkep. Oh, bu, nak matogel matangkep. Dunia ada naké main yoyo matangkep. Ada bisa matangkep. Mah ya saya tangkep bentar lu muda. Buat cai. Yang membawa Jazz 958, harap mobilnya dipinggirkan dulu karena dokar akan lewat. No, no. No. Oh, nama. Oh, iya. Belayag. Nyemak belayag. Nyemak belayag. Oh, ini bos belayag ini. Bos belayag jak bos dodolé. Aduh, aduh, luar biasa. Aduh, asal ningalin Bu Sri, boy. Inget kén gendingné Jun Bintang. Kéngkén? Sing sabaran, sing sabaran. Mara tepuk nagih niman. Aduh, asal tepuk Bu Sri. Oh, Mimi. Tuh, Mimi hitam-hitam manis ya. Ayo, bahasa Inggris. Kepala sekolah Buleleng yang paling energik, Bu Sri. Ah, tepuk tangan buat Bu Sri. Black, black sweet. Black, black sweet, blacknya hilang. Sweetnya hilang, blacknya. Sweetnya sweet, sweet dén. Aduh, betul kan? Aduh. Dia duni gendingané Bu Sri kayak, wih, gitu. Kemarin angkat dini tuh, Nian. Bu Sri, ya. Silakan, snack, snack, gitu. Snack, snack. Coba snack, kacang malablab. Wih. Kedelé malablab. Oh. Séla malablab. Wih, biu malablab. Biu malablab. Tradisional. Traditional food. Wah. Oh, yéhné dén lén. Apa? Pada aqua ngono. Kenapa, Mon? Loloh paya gamongan, Mon. Pang tradisional. Pang tradisional. Luung to. Aduh, luung. Ekonomi kreatif ada. Wih, aduh. Aduh, SMS sih, Cang. Nyén SMS? Ketua panitia nih. Oh, SMS to. Mau sing kejawab polone. Hah? Ada anak nge-SMS sing jawab. Maca sing bisa. Oh. Maca sing bisa. Ada telepon, main di SMA 3. Gedenya ada nih. Semantiara gitu. Gedenya ada nih. Nyén? Ada nih. Tomblo. Hah? Ya, ada madan Tomblo? Tomblo, cang kadén madan I Tomblo. Ada ngomong di Tomblo ya? Oh, nak liunan madan. Men begitu? Aduh, main ini ngigel di SMA. Semantiara. Wih, uling Badung, Icang. Uling Badung, Cang. Uber-uberan jak Setiawan. Mimi. Wih, nyén ngaba apa adané Fortuner. Wah, nyén. Awaké ngebut masih yés. Berapa jalan motornya? 700 plaib jalan motoré. Wih, wah. Uli di Badung. Uli di Badung. 700. 700. Ngebut, cai. Ngebut awaké. Uli di Badung. Oh. 700. 700. Ngebut. Oh. Motor apa dong? Astrea 800. Kok kadén saja. Oh, biar ia ngaba Fortuner kesalip, kena wés, dada, dah. Fortuner kesalip? Buat Setiawan. Oh. Fortuner ngéngkén ya? Nak beli nasi ya. Eh. Oh, gue keterekné kono wah. Puso, puso keterek. Ngés. Bukan puso. Puso. Truk itu salip. Truk, oh, ngéngkén. Nanu nang kita kan. Aduh, bat akhirnya datanglah sampai di sini. Makikén mai, Cang, nu megerengan jumah. Adi megerengan, kéngkén? Ajak kurnané. Wih. Kurnané kan ngoréng sosis. Nyér, nyér, panaké lakar masuk. Ngoréng anggé sosis, anggon sarapan. Benar. Eh, jangé. Malah daar sosisné. Wih. Galak kurnané. Kéngkén? Adi daar sosis panaké. Né awaké lakar apa namané aluminium. Eh, aluminium. Aluminium, alumni. Alumni. Reuni, reuni. Reuni nih. Adi daar, adi sing nasi, adi sosis, sing nyanan yén ngeling panaké kéngkénang to ya. Wih. Korain nyai lengeh nyai. Oh iya, adi lengeh kéngkén. Sing perlu jejeh. Nyanan yén panaké ngeling dadi sangkol. Nyanan yén awaké ngeling nyai nyidang nyangkol. Wah, adi kamu lah banget. Cang kadén. Aduh, wih, galak wih ia. Wih, cai bare cai oh, apa adané orang tua sing bertanggung jawab kéto ya. Wih. Cai né nagih ngamah dogénan cai. Wih. Cai kurang ajar, cai kuliang, cai to ya. Wih. Adi awaké tuan rumah nagih uliang. Eh? Ini dia mau balik. Wih, jog énggalan apa adané muncrat tainé ke polo lakuné. Hah? Wih, emosi, Cang. Benar. Wih, jog né kejagur, wét, lepas. Wih, lepas. Kanan anggon lepas. Hah? Kiri kesenok nguat. Mara numpel poloné. Numpel. Oh. Kena. Kena. Apa ané kena? Témboké. Eh, cai KDRT terus jadi to. Aduh. Akuin lakar ngelah murid, ngelah panak kar masuk Semantiara. Aduh, cang kasih tua nih, orang tua, guru rupaka harus memberikan contoh. Oh. Yén jani orang tuané broken kan milu iraga dadi muridné broken. Nah, harus sinergi. Harus gitu. Harus sinergi antara orang tua dan pihak guru. Oh. Karena keberhasilan murid itu tidak saja tanggung jawab guru. Sekolah, tetapi juga tanggung jawab dari orang tua. Orang tua, benar. Oh, nah, nah, nah. Oh, banyak sekali. Banyak demen ningeh to. Bé. Nah, jani di Bali ada ngayah orang. Oh, ayo, jadi pakai sama mulai di Bali. Alumni.